Excellence. Ministre. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Kwezi mtukufu Raisi wa Daula Azali Assoumani, mtukufu Raisi wa Baraza Mawakala, Moustadroine Abdou, watukufu mdrumshe na wananya, maministri mlio pvanu, watukufu ikabine ya Raisi wa Daula, na wanyu wontsi pia mwarenga funvu harimwa ye hafla inu. Amparo utukufu unu ntekeleze urumwa. Ikao urumwa kawaka mwangu, hauka omwezi wapvira, mwezi 16, tonda 20, Raisi wa Daula akalalikiwa. Za kweli. Leo wakati uwo, uparihana uka wakati kao, ukodungana na Assemblée Générale ya Nations Unies, apvo kanishinda renge funvu anrumu na mwakili. Harimwa ye hafla iyo, hususwani ikofanyiwa na waida ka mtukufu aka lazimu arenge funvu pvapvo, Raisi wa Daula ya Komori, na mvumbu wa pvanu, nontsi pia ngo mnaye pvanu. Ikao ye hafla iyo, iyo hafla ikao yahandisa depuis 2006. Na ye hafla iyo, iyo utsaha, ye wandru ikao walio na jitihadi, wafanyao ndrongo ndjema, harimwa zintsi zao, kafadhalika na izi jimla za izintsi za Afrika. Harimwa maendeleo usoni, harimwa zifaliki, ikao zintsi za Afrika pia wafikiana, kavelazimu usoni wafanye za wafanya zontsi pia, hata i Afrika ike nde continent d'avenir ya umundjo. Tsi basi, be, wandru ikao wajitolea harimwa uhusu inu irongolwao émergence. Tsi basi, be iparihanwa ya uka i Komori, harimwa maha mishashi, maha miraru, ipvua ngayo zaidi harimwa maendeleo usoni, ikao ze institutions za Bretton Woods, Banque Mondiale na Fonds Monétaire International wawafiki ya uka i Komori ilawe harimwa zintsi ikao zaka harimwa utaali, maesha madziro, ngezingiao harimwa maesha mwangu. I hafla inu ifanyishiha harimwa intsi ya Rwanda, Kigali. Irengwa na funvu na takribani maministri wapara 15, kafadhalika na iwahuu wa idaula ya Rwanda, kafadhalika na wandru pia walio harimwa société civile ya Afrika, ikao wasaidiao zintsi zao na i continent uyo uyo ipvue ngayo, ilawe harimwa utaalifu wa hale, ingie harimwa i continent d'avenir, harimwa i dunia yontsi pia. I hafla iyo ikana janibu mbili, Said Raisi, ya handani nde wonda uzuru. Nde wonda uzuru, inu ikao i suluhu yajiri Rwanda. Rende harimwa i Mémorial, apvo ripvolwa utukufu ha dzina lao, Monsieur le Président, ritowa i fatiha, ha upoze i gerbe, harimwa yi mahaburi ya wandru wa Paris, riwonese na zalama za umoja. Ya pvili, Said Raisi, sibolwa yi hishima yaho mahususu, hauka wawe ndo watekelezwa inu rongolwao prix d'excellence, upande wa yi Programme africain de développement, yi Prix africain de développement. Apvo, nafikiri ka tsishindi tsitekeleza urumwa uwo. Marahaba, Said Raisi. Ahmed, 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 Ahmed. Président. Ministre. Excellence, Monsieur Azali Assoumani, président de l'Union des Comores, Madame et Messieurs les ministres, chers collègues, Messieurs les membres du cabinet du président de la République, honorables participants, juste un petit mot me permettant d'exprimer tous mes remerciements au président de la République de la confiance qu'il m'a faite pour m'avoir désigné de le représenter ou de représenter encore notre pays au Forum africain de développement Kigali 2022, du 16 au 20 septembre. Ce forum avait pour objectif de faire le point sur le développement en Afrique et la contribution de la société civile à ce grand défi continental. Je voudrais en ce moment, si solennel de remise de trophée attribué au président de la République, lui témoigner encore une fois ma reconnaissance et aussi celle de ses pairs africains pour sa vision pour le développement de son pays, les Comores, et également du continent africain tout entier. À cet effet, je vous exprime, Excellence, Monsieur le Président de la République, tous mes sincères félicitations et mes encouragements au nom du président Kofi Kouadio, président exécutif de la Fondation 225, pour votre engagement en faveur du développement de notre pays, de la paix et de la stabilité dans le continent africain. Je vous remercie. Mesdames et Messieurs, honorable assistance, il m'est très agréable de vous souhaiter une chaleureuse bienvenue au palais présidentiel de Beit Salam et vous remercier très chaleureusement pour votre participation à cette cérémonie. Je voudrais ensuite adresser mes vifs remerciements et ma profonde gratitude au Prix africain de développement pour avoir bien voulu décerner son prix d'excellence à notre cher pays, l'Union des Comores, à travers ma propre personne. Et je voudrais ensuite remercier mon cher frère, le président Paul Kagame, président du Rwanda, qui a accepté d'abriter cette structure dans la capitale Kigali pour avoir fait ce travail. Et je tiens aussi à le remercier très sincèrement. C'est un réel plaisir pour moi de recevoir ce prix en votre nom, toutes et à tous, Comoriennes et Comoriens. D'autant plus qu'il récompense les actions que nous avons menées ensemble ces dernières années pour promouvoir le développement socio-économique de notre pays et contribuer à la paix et à la stabilité dans notre pays et dans la région. Au moment où nos pays sont confrontés aux conséquences néfastes de la pandémie de Covid-19, exacerbée par celle de la crise russo-ukrainienne, la reconnaissance des réformes menées ne peut que nous rendre fiers et nous encourager à poursuivre sans relâche l'élan engagé. Je saisis alors cette opportunité pour appeler à plus d'engagement et de détermination dans le pays, afin que les efforts constants que nous déployons nous permettent de réaliser sans délai notre vision de l'émergence de notre pays d'ici 2030. J'en appelle également à plus d'unité et de solidarité dans le monde, et surtout en ces moments d'incertitude, faits de conflits régionaux, mondiaux, de menaces extrémisme et terroristes, mais aussi de double crise sanitaire et alimentaire. C'est en joignant nos efforts que nous réussirons à relever les nombreux défis auxquels nos pays sont confrontés pour plus de paix, de stabilité et de développement dans notre pays, dans les régions et dans le monde. Mesdames et messieurs, je voudrais pour conclure réitérer nos remerciements et notre gratitude au PADEV pour ce témoignage de reconnaissance et cet honneur fait à notre pays. Je salue les initiatives louables prises par cette institution en faveur du développement de l'Afrique et je l'encourage à les poursuivre dans l'intérêt de nos pays et de nos peuples. Et mes remerciements aussi s'adressent au président de cette institution. Je formule un vœu, le vœu de voir ce prix d'excellence décerné à l'Union des Comores contribuer au rayonnement régional, international de notre pays et renforcer davantage notre détermination à œuvrer pour plus de développement dans notre pays et pour plus de paix, de stabilité et de progrès dans le monde. Je vous remercie. Wezi watukufu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ومن شر حاسد إذا حسد. Mwenyezi Mungu naripvwe na kibri. Relewa ukaya, hayina wakati ramba ukaya nganyi ho ndziani, relewa kabla hata ridja waswili. Ngapvo izo rafanya, wandru wakubali, wazamba, harumwa dunia kamili. Apvo ngilazimu ritsanganye, rifanye zaidi nizo, rudja waswili kamili zingoni. Wakati kodjo udja, rizamba. Sha nyi nyi pvanu, hodji mlifu hanyu, ngamdjuao ukentsi hatru yenshi nyakati ndziro halisi, halisi, halisi. Ukoko mraka usukuta mengo djokuni. Aka kahura. Eka leo inu, juzi, Marocains wadja pvanu wabala prix warere. Wala prix ya la Luxor yadja pvanu rere wa yote. Wadje prix inu ya la Kigali yahadja. Izo pia ngazonesao uka kweli ngapvo raisi amba Azali ufanya izo nizo. Sa, aripvala, amba derrière un homme, il y a une femme, mais derrière un président, il y a un peuple. Nge, zinu lazima pvwake sababu. Apvo sababu ndami, sha tsi ndrongoo za bo Komori mdjifahari, watsina kibri. Izo mwafanya ukaya e dunia kamili wamba e ndzia ndiyo. Ipvo nge ritikirira hadalwa. Reka ndo hundani, reka ndo bapvuni, reka ndo pvondze. Sha narelewa ukaya o uaminifu unu randiswelezo wandru walo harumwa e dunia kamili. Ka, ritowe unkade e Komori. Ribadili unkade. Ngamdjo amini ka zindrongoo za kweli, djwenda hata ziwaswili. Mwenyezi Mungu adjaanliye, rike mfano, harumwa ndjema. Mwenyezi Mungu adjaanliye, baike ntsi hatru, yo ntiti ye ardhwi, wanadamu washashi, sha ntsi yo ntsi. Ikaya mbantsi apvo yo sawa na ze nkuu. Pvo nga wadzao izo ritsofanya, ridjuwe ka zila ndo wafanya uzila, kana udja udjibone ya Rabbi ka si watiti, hau nga si washashi kana udja ufanya, ka si na tena usai. Wazee wahatru, Mwenyezi Mungu adjo warehemu, walo na mwo, wakena mwo tahala, husnul khatima, wakati warenge azma, uka ngarengo uhuru wahatru, zindru za lazimu sirelewa. Kapvo ngaridjerenga udhwamana, ronisondwa risaidia uka kweli na mrisaidiye, sha si pvatsu karidjo shinda rimsaidiye. Ndjapvo ngasundziani, uka ye amani, ilo harumwa e ntsi, ye amani ritsahao urendera saidiye ze ntsi za saya, yapvo ndo kale we inu, kapvatsi mdru udjo hura dje hunu, uka katsudja djafanya hazi, hau yadja matembezi, yapvo risari hundru izo, mangela lima rizingare. Iza saka djulu djata kamwe. Ipvo nge hamara sa, mngarusa bashini mbeshini lahaba, daula Komori, ni ma Komori yontsi pia wa Komori, rwalo pvondze, rwalo hundani, ya uka zinu zadjiri leo, na djana, na djuzi, si mwambiani uka ndizo mfanya ushatirani. Ninga mambo, nga wandru wendji wambao, sha sa kwatsufanya. Sha ra zo katsina hamba, pvanu mwakubali, mwafanya ra waswili, yapvo mimi ne sababu, sha e prix inu inikiwa e peuple comorien. Donc, ndao nga mnubesho le marahaba, Mwenyezi Mungu adjaanliye tsike zinu mwandukiso, sha randisa, gardons waswili, haini djo hudja renge pvakaza, yafanye ndjema hanase kamwe pvendze. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Reke Fatiha. تفضل. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا، فاغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا، فاغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا، فاغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Alema silwa bo masihu domiti nishoma la huni ngamdo fanya bo.